Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko neti. Wiki. Arkiman, neti enke fa u sabi, da a yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu, di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den gaaman fu den liba liba. Den u e taki so, den abi den basiya, den abi den kabiten, den abi den ede kabiten, den abi den foluku, den abi den yonku anga gaandi. Den Ingii baala fu u, u á e feegete den tu, a so u e sende odi gi den tu. Ala den sama di lasi wan sama fu den, a nái kaba gi wi. Gaan dyuman di a ede go na a taawan, na paiman yu e pai. Son leisi te yu á si a taawan, ofu te ala sama di e dede, a abi en fasi fa yu e tyali. Ma son leisi bosooko anga bosooko, koosube anga sikin, moo ipi. A sama sabi, a gwenti, ne e tyai sali, ne e tyai kee. Den sama di siki, u e begi Gadu gi den, fu den opo tapu den futu baka, fu kon taampu, wooko anga u enke fa u be de. Kon tapu, a so a de kaba, yu o siki, ma i mu kisi yuseefi. U e sende wan odi gi ala den baala baala fu wi na den kondee, u e denki Ameekan kondee, papa Pei, fa ai go, baala? Mi howpu taki ai go, papa Pala tan anda, di u e kai nen, na kai u e kai, ma spesiaal u wani sende wan odi gi den man ya tide. Sama nen u á kai, ná feegete, ná ati boon, ná feegete u feegete, ma na ipi a ipi. Ala den sama di fende wan bun, a so u e poolo anga yu. Den sama di fuuyali, arkiman, wan man, bigiman fu a kondee, i daai en go, i daai en kon fa yu á wani, ma na bigiman. Bigiman e tan bigiman. Fuuyali o, a tapu gaan gi den yali, papa Brunswijk. Baya fuuyali be bigi en, mi lobi en so. A so a mu de. Ma a baya dansi, ma wan pisi sani di mi á lobi. Fa a de, te mi o si en mi o taigi en. A baya dansi wan pisi dansi te mi si taki ai. Na di mi be e luku, a ten di mi denki taki a baya o daai koprol, papa Alan Boy daai dansi, arkiman, sama sabi papa Alan Boy, papa Alan baya koprol. A ten di mi e denki taki a man o saka go a doti daai kai anga ana opo. Wo, baala, wan koti kanda, a o te u e dansi, u e dansi bun yee, dus ná gi u si en. Mi howpu taki i meke en bun. Dus mi sidon e luku taki a ya no, a dansi o dansi, wan no, a man o daai koprol. Te pii, mi be na a uman dansi moo en, want mi zeker taki fa a fei mi be daai koprol. Mevrouw Fina seefi o daai koprol tu. Ma di a á daai, soso dansi na mi o dansi. Dus mi felisiteri, ma a pisi de i poli en, bika mi á si i daai papa Alan Boy. Fu na fi a man koti sikin, kon a mi, bika te mi e dansi, daai papa Alan Boy dyompo taampu anda. Baala, teke i dei, a be moi. San u o du, arkiman? Mi o go aliki wan poku so, kolo, da u o kon a i baka. Den lobi baala fu mi, mi wani taki anga u. A den baala kafini de, mi wani bali u, Dyuba. Mi nái kosi u, mi nái booko u yee. Ma a dyali bi meke so kaba, da we bali fu dati o. A den Ndyuka lobi de, mi wani taki anga u. A den Kotika switi de, mi wani bali u, Dyuba. Mi nái kosi u, mi nái booko u yee. A dyali bi meke so, boi o, da we bali fu dati o. Ne den winsi pe u de, mi e sende odi gi u, boi. Yu o yee mi tongo, lobi, u á mu dyombo. A sikeleke o te u miti, da u baasa o. Baasa, da u baasa o. Da u baasa, te u miti, da u baasa. Gaanman, gaanso fu a liba, mi e begi libi gi u, lobi. A langa u á miti o, dada, ya mu dyombo, na sikeleke o te u miti, da u baasa e. Baasa, da u baasa o, da u baasa, te u miti, da u baasa. Mama Tonyo, mi bali u, Dyuba ya, a sa i begi mi o, lobi, ya mu dyombo, na sikeleke o te u miti, da u baasa. Arkiman, woo nái waka fu soso, wataa nái seke fu soso, efu ná udu na siton. Arkiman, ini a libi ya, fa u de ya, ala sama sabi en posisi, ala sama sabi en libi. Ná wan libisama nái du wan sani fu soso. Efu a taigi i taki ná anga wan bedoeling ai du en, a lei. Fa mi sidon ya, a programa di mi e du ya, a bedoeling na fu opo sama ain, na fu leri sama. Na fu wi ede meke u de ya. Arkiman, na fu wi ede meke u de ya. Efu wan taawan opo, ne a taawan taki a ná abi sama fanowdu, ai lei. I abi sama fanowdu. A taawan di anga en e libi de, i abi en fanowdu. Efu sama o bai a yu, efu sama á de, sama o seli? I ná a fusutan fu wagi. I man rei wagi, ma na sama mu meke a wagi. I mu man du disi, ma na sama mu meke a disi. A daarom mi, den busikondee baala fu wi, mi wani taki anga u. Arkiman, mi wani taki anga wi, wanten u luku. Te i go a sitaafu, baaka buba yu e si. Ala ogii na baaka buba. Ma arkiman, wan bun pisi, ná wan sama kan de te den ná abi wan bun pisi. Arkiman, i mu luku sama e bow osu na Saanan ya. Sama e bow osu na busikondee sama. Aluwasi a bedrijf na Hindustani abi en ofu taa wi, taa nasi, na busikondee. Dati wani taki bun de a ini wi. Bun de a ini wi. Ma u mu sabi taki u mu suku a bun. I á o sidon fu bun, da a kon a yu. Bun de a ini wi. Ini a bun di de a ini u de, meke a bun wini a ogii. Meke a bun wini a ogii, daarom meke yu mu sabi taki te yu e du wan sani enke busikondee sama, ala wi e tyai a nen. Efu i du wan fowtu sani, ná yu wawan, ala wi e tyai a nen. Efu na wan ogii i du, ala wi e tyai a nen. Efu wan bun na bun, ala wi e tyai a nen. Meke u luku den taawan, mi e taki nomo taki den á betee moo wi. Ma na sabi den e sabi leli moo wi. A sabi den e sabi pakaan moo wi. Omdat den á towe den sani di den gaansama be abi. Den gebruik en, ne den pasi en aan na a tijd. Arkiman, fa i de ya, meke u pasi u cultuur, meke u pasi den gaansama fu u be leli u na a ten ya, poti kon na a ten. Na haw e meke nyun. Nyun sani no de. Arkiman, den pei buuku di be wei ya kpa kpa kpa. Te i be wei den fosi, da den be taki pinda, ai tyoki a i futu. I si, u be e wei den kaba. Ne en be e lafu u, nownow ne en de a modo. Gaan futu buuku, u be e wei kaba te wan pisi, a modo a gwe ai gwe a kon, a gwe ai gwe a kon. Dus ala den sani di e pasa ya ná nyun, den be de kaba. Ma wi enke busikondee sama, fa u, te u kon si den sani, fa u e pasi u aan. Te u kon leri den sani, fa mi de ya mi e taki nomo taki mi no betee moo wi. Ma na a leri di mi leri. Ná mi, di den gaansama fu mi leri mi. Di u be de a dorp, ná mi mma wawan kweki mi. Di sama fu a Yuma kondee, mi e gi u gaantangi. Ala wi. Te a gaansama be e wipi i puu a wataa, ná fu buuse. A fi i á mu dede. Ma now u e si taki te wan sama e bali u, na fu buuse. Te wan sama taki a sani de no du en, da na buuse. Ai puu mi nyan, ai poli mi nyan, ai taki tumisi, a man e klets, a man ná a moni, a man ná a wagi, a man ná a disi, a man ná a gowtu. Dus meke a taki gowtu sani, meke a no taki fa mi mu gebruik mi gowtu, meke a no taki fa mi mu gebruik mi udu, meke a no taigi mi fa mi mu kweki mi pikin. Bika du fu den, en no betee moo mi. Arkiman, sama no betee moo sama. Ma goontapu pe u de ya, soms a betee i kaba anga sama wani, da a wani fi i. Son leisi a betee i kaba anga a wani fu sama, da a du fi yu. Arkiman, ná ala sama di e bali yu na buuse den buuse yu. Ná ala sama di e hei, hei, gowet, gowet, lobi yu. Lucky Dube e taki, na ala wetiman na i feyanti, na ala baakaman na i mati. Arkiman, a feti fu Zuid-Afrika. Omen wetiman taampu. Efu na be baakaman wawan be mu feti a feti, kande Mandela be de a dunguu osu tide. Omen weti sama taampu feti yeepi baakaman. Bika den si taki a nái go bun. Na a kleur e bepaal. Na a ati fu a libisama e bepaal. Na yu kleur ná e bepaal. Wi á mu luku na kleur. U mu luku fa a sama e libi anga wi, en fa a wani du gi wi. Te i luku dati, da na ala sama yu o yeepi. Arkiman, son sani yu e du ya, da yu e akisi yuseefi taki efu na busikondee du anga yu so, efu na yu eigi sama. Da te i akisi en taki da san na disi no? Want yu e waka anga den taawan, yu e libi anga den taawan, yu e luku. Den ná abi a lasi de. En den e du ogii, mi á taki wi nái meke fowtu a ini a wooko di wi e du. Den e du ogii anga den baaka buba Okanisi. Te mi e taki baaka buba Afiika, Okanisi, te mi taki sani na Saamaka, ala sama na baaka sama, na busikondee sama. Da a fasi fa den e du anga den, te den de a wooko di den e du, da den nái ligei so anga yu di te i meke wan fowtu. Den nái ligei so anga yu, alwasi no fowtu i meke, ma te a sani kon poti a i ana taki yeepi en. Da te a kon tide, wan problem di be de wan yali, omen yali ya, da na tamaa kaba, da i mu losi en op gi en. Da te i akisi en taki da saide no, da a opo mofu, di a opo, da a taki omdat mi anga yu na a wan, meke mi kon a yu, dus i mu yeepi mi. Ma den taki di ai taki kon miti yu, a ligei di ai kon miti yu, sowan fu den e daai fi yu, a luku, ai daai, ai taigi yu sani te da i dede dada, ofu i dede mama daai a ini en geebi. I si? Ma te a na a taawan di no gei yu, da i taigi den taki ho, mi kon a i, bika a so den du anga mi, a so den de kaba, a so den de, a so den tantan, na den tantan so. Terwijl a schade di a du anga en, a sani di a du anga en hebi, a vernietig en heri libi. A vernietig en heri libi. Ma te a kon a yu fi i yeepi en, te a poli kaba, da na wan dei ai wani. Da te a no luku, da a nái luku a moiti, omdat a ten di i mu teke fu soi wan busikondee sama taki a sani di mi e du ya mi e yeepi i, na ai teke a hii ten fi yu di i mu du a wooko. Gaanse fu a te wan busikondee i mu du, ná ala ye, ná ala, na toli u e gi, en te u e taki so na kuutu u e kuutu. Ma na taki u e taki, ma fu fende useefi, a taki oplossing u e suku. Na oplossing u e suku. I si? Mi o tyai, mi o kii yu, mi o du disi anga yu. Ma te a taawan du anga en, na so den de kaba. Baya, den sama ya, den e kii wi. Ma omdat i abi a fitoow taki te i kon a mi, mi o yeepi i. En den sani di i abi o taigi a taawan, a dati i e taigi unu, dati i e taigi eigi busikondee sama fi i. Daarom, te u e kon ya, di a be kweki u so, busikondee sama na be lesipeki sama. Omdat mi kan taki, mi waka na ala liba meke luku dosu. Ná ala sama na a wan. Fa i abi ogii Ndyuka sama, a so i abi ogii Saamaka, a so i abi ogii Kwinti, a so i abi ogii na ala liba. En fa i abi bun wan tu na Kotika, a so i abi bun wan na Saamaka, na Aluku, na ala peesi. Ma fa u e tyai useefi? Fa u e libi anga useefi? Omdat te wi e du, meke u du, omdat sama ná o kon du en gi wi. Te u e luku, da u mu luku fa a kondee daai nownow. Arkiman, luku, di u abi a krekere enke omen busikondee sama di a makti, di a posisi. Na dikitoo, na disi, na dati. Arkiman, a switi, mi lobi en so. Ma fi i du wan sani, ne den e puu yu. Te den e lasi i pos. Da te u go sidon baka, da u o taki busikondee, den nái luku busikondee, den nái gi busikondee pos. Ná gi den nái gi busikondee pos. Den gi i, ma i meke misbruik fi en. Den gi i, ma i kaka poli magisin. I á du san i mu du. Omdat busikondee sama, u á sabi, mi á taki bun fufuu ye, ma u á sabi fufuu. U á sabi fufuu. A so tu, u á sabi spaar. I sabi fa u de? U e wani a koko moni dyowdyow fosi u sa spaar en. Nee. Efi i kisi 10 sensi i nyan, taa i be alwasi a 2 sensi i poti. U opo wan dei, da ala dei i e poti wan kolo a wan se, baka 10 yali omen kolo a o kon toon. Ná fufuu den taawan nái fufuu. Ná ogii den taawan nái du. Ma u á sabi du en. Te u e du, u e du sama ain sani. Efu i e fufuu, na a keti fi i den e si taki na a keti fi i. Efi i abi moni, den e si direct taki a man ya abi moni. En da den o go luku pe i fende a moni. Na dati na u probleem. Efu na wan positie u go, u nái wani nyan pikinso. Na gaan nyan e kii kaufee. Ma na en betee, den taawan betee moo wi. Da te u komoto de na a pos, kande wan taa busikondee sama á go de moo. Kande den poti wan taa sama di á gei wi, da u e taki u nái fende. Den nái luku busikondee. Fa den mu luku u moo? Fa den mu luku u moo? Efu den poti wan sama na wan pos fu yeepi sama, ma a moni di e kon, i e nyanmi en, pe fu a go na a district i teke i nyan. Fa den mu yeepi u moo? Na dati a u probleem. Arkiman, fa u de ya, mi e taki namo, wei uman no de. Omdat mi sidon a wan peesi, taa i si den, ne den e kosi wan, a dame o waka pasa. A de anga dii pikin, fo, wan na ana. Ne den e kosi e taki: Nkude, mi sabi o, anga ala pikin, anga ala man, ai meke wan pikin. Ala man di go ne en, ai meke wan pikin anga en. Ala den pikin de abi taa dda. Fa den ná o abi taa dda? Yu di e taki de, i denki i betee moo en? I no betee moo en. Omdat i abi wan pikin betee libi. Arkiman, a dame dati, toevallig, mi sabi en. Arkiman, efu wan man kon a yu, ne a kon taigi i taki a lobi yu, a o de anga yu, a kon gbuu, booko sani kon solugu i gbuu, san yu o du? Arkiman, san yu o du? Ne i meke wan pikin, ne a gwe fika i. Arkiman, wan mma di mu gi en pikin nyanyan, solugu, a du ala sani fu solugu en pikin. Da a tweede wan go, da i kee lobi gi a dame. A si taki, ya, a disi na en baka. A teke i begi, a meke wan pikin gi i. Na a uman lagi, na wi enke manengee lagi. Na wi enke manengee lagi. Omdat i denki i geweldig. I denki, als efi i sabi taki i no wani a sama, san yu e go meke pikin anga en fi i á solugu en? Da taa uman sama e sidon de, da ai lafu. Da ai taki: Nkude, a á doo a i boto. Arkiman, ná wan sama mu kon pee bun sama gi i. A di du fi i á doo ete. Arkiman, mi a sani ya, noiti mi e feegete en. A ten di mi be e meke Luku Dosu, ne mi be o go interview wan motyo uman, a so mi e kai en, sama di e wooko fu moni na motyo. Ne mi go, ne mi suku en te ne mi fende en. Go meke a felem. A taki mi o meke a felem ya, ma i no mu poti mi fesi. Arkiman, a geschiedenis san a dame dati pasa. Arkiman, efu yu omu di e kweki yu gwe a yu, ne i go taigi i mma, ne i mma no biibi. I mma no biibi. Sama mu biibi i moo? A meisje dati be e leli bun, en libi kon poli. A abi wan trauma. A waka anga omen man. Daarom meke fa i de ya enke mma, efu wan man, i pikin kon taigi i wan sani, taki i ba, en gaan baala ofu i omu ofu wan sama go ne en, tyai uman fasi ne en, ná towe en. Bigin onderzoek. Bigin onderzoek. Arkiman, omdat efu yu no yeepi a pikin, da a pikin o taki sama mu yeepi mi moo. Daarom meke fa i de ya, noiti i mu taki i pikin don, a pikin ya don. Nee, omdat efu den be e taigi en kaa taki a pikin ya don, ne yu enke mma taigi a pikin de taki pikin i don, a o biibi wantewante taki. Ala sama be taigi mi, kande mi á be e biibi, ma fu mi mma taigi mi, da mi e biibi. I don, komoto ya. En noiti mi taigi wan pikin wan sani taki fa i de ya, i á o toon wan sani. Mi sabi ete, a mi toli mi e taigi yu. Mi be de a ULO-school, ne wan frow, mi á sabi san a o du, ne a taki taki ya, zomaar i e kon a sikoo, i mma e gi i beele. A zomaar, i á o toon wan sani. Di mi go, di mi taigi mi mma tok, ma a pobida. Mi mma go a wagi mamanten, mi taki pe i e go, a taki o, mi e go a Mongo gewoon. Mi mma go na a yefrow yee. A taigi en taki, i no mu siba mi pikin, ná yu e gi en nyanyan. A kasaba di mi e gi en, ná beele u be kasaba, na mi e paandi en. Dus efu ai nyanmi en fu soso, na en zaak, puu i mofu baka. A pikin fu mi ya e toon wan sani kon solugu mi. A mi mma go na a frow. Da san mi e taigi i ya, a toli di mi e gi i ya, na 1974, luku omen yali geleden. Mi mma taki noiti moo i mu opo i mofu taigi a pikin fu mi ya taki a nái toon wan sani. I betee, mi mma. Tide na a dei, luku pe mi de. Luku pe mi de. Dus noiti i mu taigi, yu taigi wan sama taki a pikin fu mi ya, a sani a don di a don. I eigi pikin i e taigi so. Di i be e go a sikoo, omen cijfer i be e kisi? Kande i don, kande na a don fi i a pikin teke. Kande na a don fi yu a teke, da saide i e kosi en? Taigi a pikin fi i taki pikin, yu di de ya, yu o kon solugu mi, yu o toon wan koni pikin. A so mi e taigi mi pikin. En fa mi de ya, mi fii taki mi na a moo moi man fu goontapu. Efu yu á gafa iseefi, sama ná o gafa yu. Efu yu no waardeer yuseefi, sama ná o waardeer yu. Efu yu no lesipeki yuselefi, sama ná o lesipeki yu. Yee, lesipeki e bigin a yu. Fu kon na a toli baka, a pikin dati kon toon wan wei pikin. Wei no de, wei uman á de. Na wan libi den e suku. Yu abi krasi uman, ma wei uman á de. A wei uman di wi e kai wei uman, te a fende wan libi di a wani, ai sidon, a wan sidon libi ai suku. Gaanse fu den, a sidon libi den e suku. Mi sabi sama uman di den puu a lijn kon toow anga en, toon bun uman tide. Ma a tyai sama na a noti. En pikin e kee, en pikin e siki. Ma a mu go a wan man fu solugu en pikin. San a o du? A o go na a man de fu fende a moni de fu a sa solugu en pikin. Ná wei. Na nowtu. Da yu abi uman sama tide e opo e taampu e kosi uman. A uman e kosi man, uman. Na uman e booko uman. Nee. I sabi san a wan wei uman? Pe mi be de a Stafdorp, na a dikitoo fu Mongo. Mi tan omen ten. A dorp de, a mi e taigi i. Yu á abi furu nengee de. Den zwembad dape, yu á be e go wasi a ini. Den monthly be abi wan fu den wawan, den Stafdorp. A wantu man be de staf. Wetiman. Na ape mi be e daai. Casablanca. Yu o go a Casablanca. A dei di mi e go a Casablanca, mi beifi, i sabi omen pikin fu maandloner, monthly no go a Casablanca, da yu e komoto te na yu mma kondee, go a Casablanca. Bika a man di mi be e dangi anga en, Meyer, a be wan doodeenvoudig weti, a man a be wetiman kleur, man. Den weti weti kleur, man. Ma a behandeling di a be gi mi, a be luku so. Mi go a Stafdorp. Arkiman, a frow e abi ala sani. Bijna fu a wani ala wiki, ai go anga wan taa man, ai go a buitenland. A gudu di den gudu. Da na ape a taa frow de e si kansi waka. Dati na wei. A ini ya. San mi si na a dorp de. Daarom meke di fosi mi go de, mi mma taki, pikin baala, yu o go tan anga a bakaa de. Ma san i si, i mu holi en seefi, fi iseefi. Mi si kaba anga mi ain, dun. Pe a taawan e bosi a taawan man, uman. Di mi á taki a taki, a solugu di mi kisi, ala dei mi be mu go hark gi a frow de. Fa i si mi o hark even, Robbie, anga omen moni mi e komoto de. Son leisi wi enke busikondee sama, u mu lon fu go taki a taki. Ma ná o taki. Efu wi á mu sintin, u e taki kaba. Beker, u na kampiyun fu taki sani. La Liga, Inter Madrid. U meke omen Europese kampu sani, teke omen, u mu taki sani, u mu si. Fosi u si a sani ya mi e seke dyeki, u taki kaba. A u mu booko a taki. Poli sama libi. En a si di mi si, di mi á taki, a frow de, te a be gwe na Amerika te a kon, a omen lekkers, a omen empi, a omen bosooko. Te den be kon taki, saide i lobi i schatje, a so den be kai i schatje Robbie. A taki ya. A ná abi en so breiti mi e yeepi en. Ná a breiti mi ná abi, a san mi si, san mi no taki. Di mi luku anga mi ain dun, di mi á taki. Mi be go bai sani gi mevrouw Meyer, blongo. Den fu mi papa taki, ben ya, i kon kaba? Mi taki ya. Wat is er? Nee, a di mi si san e pasa, ne mi bai mi sani, ne mi lon kon a osu. Bakadati a frow kon a osu taki, waar is Robbie? Taki, Robbie is hier. Ha. Je moet goed zorgen, Robbie, zorg Robbie bun yere. Is a wan boi, a wan bun boi. Baala, den sani di kon a mi. Ala wiki te mi e go, a so mi pakket e bigi, so mi dosu e bigi fu mi tyai go gi mi mma. Nooit a sabi mi mma, maar breng voor je moeder. Omdat mi á taki. En te enke now, a omen sani mi si de. Mi á taki, da ai go panya mofu taki, Robbie a wan betrouwbaar, a omen wooko mi be e fende e hark peesi gi Stafdorp a Mongo. Na libi. Na san mi mma be taigi mi. Na san den gaanwan be taigi mi. Ná mi mma wawan. Ala den sama fu a yu mma kondee. Di yeepi voed op. I si, di u komoto a Ndyuka kon a Kotika. Di yeepi kweki. Ne den meke mi de tide. Ná mi mma wawan kweki mi. Ma na san a libi, a wan tasi yu e abi. Yu e waka, san yu e si. Teke ala sani san yu e si a pasi. San yu á man, te i doo a einde fi i libi. San yu á man gebruik, da i towe en. Ma a moo gaanse fu den sani di yu e teke a pasi e poti a ini a tasi fi i, i si yu o gebruik en. En na dati mi du. Ala sani mi mma be e taigi mi. Ala san den Sa Ana yu sa si. Ala den san a bun gi mi. Ala den sani den Dyana. Ala den gaanwan den Daabi Soina. Ala den gaanwan sani den be e taigi mi. Mi teke poti a ini mi saka. A ini a tasi fu mi. Tide ne mi e gebruik. San i du anga den di i si? San i du anga den di yu mma be e taigi i, i puu den towe, to? I towe den, yu á teke. Tide na a dei mi e gebruik den. Den owru, ma mi moderniseer den kon poti na a ten fu nownow, bika na gaandi e meke nyun. Mi smelter den. Fu den bigin wan fingalinga, mi smelter den toon kon a keti, ne mi e wei. A taki fu den, ne mi e teke anga en, mi e waka nownow. Mi á towe den, bika mi be lai den a ini mi saka. Den di den taigi kande yu á lai a ini saka. Mi á koni moo yu. Kande i pa be e wooko a Suralco. Mi mma kasaba a be e paandi a goon. Te enke mi kon, mi sisa Deeli anga a wefi abi wan pikin betee libi, den yeepi mi. Te enke mi kon miti Stafdorp. Ala wiki mi be wei wan nyun, ala dei mi be mu kenki impi. Yu á mu wei impi tu dei. Enke pe mi komoto kon. Ma te i meke, te i pina, yu á mu kai dede. Yu á mu kai dede. Bika wan dei yu o kisi wan kans. En te i kisi a kans de, da i mu benut en. Te i kisi a kans de, pikin, mi wani taki anga wi. Den yonkuwan, mi wani taki anga wi, pe u si mi taampu ya, ná tide mi bigin. Na omen wataa mi pasa. Na omen sani mi miti. Na omen sani kon a mi pasi. Ma te i pina, yu á mu kai dede. Ala sama e kisi en kans wan dei. Di yu o kisi du fi yu, san yu o du anga en? Ne anga disi mi o tapu. Wan man be de, ne a denki ne en na a moo pina wan. Ne a taki a o kii enseefi. Ne a baka wan doku, den baka wan, taki, baka wan doku gi mi a ini, ne den doku, ne den lolo a ini pampila. Kalu doku. Ne a kelen go a ini wan bon. Taki Gadu, mi o kii miseefi. Bika mi e pina. Ma fosi mi kii miseefi, mi o nyan a doku ya fosi. A taki, den koosi, a puu en buuku. A towe. A puu en impi, a towe, a puu ala en sani ne en sikin, a towe. Go a doti. A teke a doku, a opo en, puu a ini a baana uwii, a towe a baana uwii. Di a nyan wan mofu fu a doku, di a luku go a ondoo, wan sama e wei a buuku fi en. Wan sama e wei a ondoo buuku fi en. A impi fi en, a susu fi en, a ati di a be de ne en ede. En di a luku moo fini, wan sama e leki a baana uwii di a towe. A taki, oho, ai. Mi ná o kii miseefi moo. Bika pinaman de moo mi. Nowtuman de moo mi. Banowtuman de moo mi. Ne a saka komoto kon a doti. Ne a á kii enseefi moo. Kande yu di de nownow be de na a moment fu du wan sani anga iseefi. Kande yu di de nownow, i ná a no wan uitweg. A enigste opweg di yu e si na dede namo, kii iseefi. Ná tuu. Solanga yu e libi, howpu de. Alwasi fa a probleem fi i bigi, howpu de. Alwasi san kon a i pasi, howpu de. Sani no de ya a goontapu san ná e losi op. Efu a no losi op dwars, a e losi op kron. Ma wan oplossing de gi ala probleem. Ala probleem abi wan oplossing. Daarom meke a de probleem. Efu oplossing no be de gi en, efu wini no be de gi en, a á be o de probleem. Ma yu á si a probleem ete. Yu á si a oplossing ete. Yu á feni a oplossing ete. Ma taki anga sama. Daarom meke ná i wawan de a goontapu. Taki anga sama. En te den taki, da i teke den. Alwasi na a basitaati sama de, alwasi na a lawman. Bika den tu sama di e taki waarheid, na lawman anga pikinengee. Lawman anga pikinengee, a den e taki tuu. Den taawan, na cosmetisch, a koli den e koli u. Te a sama wani a sani fi i, da a o taki. Daarom meke mi e taki, bepaalde uman sama. On ten wan manengee e go begi wan uman, da a taki a takuu. Nee, frow, i moi ye, yu e sumee switi ye. Alwasi yu e sumee buku, a o taigi i taki yu e sumee switi ye. I futu fini, i bowtu deki ye. Alwasi i futu gei ma bembe nyoni fo, i futu moi ye. Mi lobi en so. Bika a fu a kosi yu a wani en. Ma a e lei, a koli a e koli yu, a e saka biibi gi yu. Dus somen sama e du ala ya, na koli a e koli u. Na biibi a e saka gi yu, a e koli i fi i towe a sani fi i di i abi fu a teke en. A voorbeeld ya mi e nomi, mi be lobi en. Tu keliki uman. A taa man waka, a taki towe en. Da towe a man fi i, towe en. Disi fa i si a di a towe en paa. San mi e taigi i a tuu toli, a taawan go teke. A taki sisa, san, a taki mi e puu don gi i. Mi e puu don gi yu. Ná ala lai na lai. Ná ala piitifi na lafu. Ná ala waka na waka. Ná ala lon na lon. Sidon da i denki iseefi. Robi Amai anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amai, ala fodewooko na neti. Wiki.